Yumi man nogud. Be God i sevem yumi long gladhat blong hem tru long ded blong Pikinini blong hem Jisas Kraes long kros. La vula October, vula namba nga fua e rua, la taulu 1968. Aram sipuli au ki mama. Nam lol rovoga la vanua vwate Solomon ihana be Malaita. La 1970, nam nogo nin Malaita, nam hama nam do la vanua Ambae. Nam lol rovoga aia. Nam nogo nin Ambae, la 1975, nam do Santo. Nam lol rovoga aia, mama vwate ata Fiji, ihana Edward. Mama i be ala fua hango tataro vwate. Huri mama mandamea huri gubwengi gaituvwa Santo. Mambe vile leni au, magelan be, Francis, gon vora mulei sa sigai, gon vora gara la Vui Sabuga, nam beve sigai. Mwa beve, nam beve be nau, nam fua, vora gara be hava nau. Nau, nan garu sabuga, hop lululua. Inau nam gan sabuga. Nan turai. Ge vora gara be hava nau. So nam au dame te me nau na vev huri ge. Ta mangalu ni me beve. Nam denteni leleniaku nambe nam mahinga ngoro na avoana. Mambe mule ni manga nambe, Francis be gon vora gara. Ko vla ira huan gara. Gon vora lol Vui Sabuga, ko vla ira huan gara. Avoana gea mo luluku nambe nam avini te mo sikinia. Mo rongo iku nambe avoana gea no wasi te. Take huria be gamuru dobulu. Gadoga ha nam dame ngoro na avoana. Huria nga nambe viro manda fua. So nambe vev leni be vi tataro me au. So mwa dataro vuvuri. Ginau dangan mwa loli nam gitai. Nam hae aia taguna ge be nan gu rovoga lol rovoga gun be mama. Mwa leahi. Gubwengi vwate bongi. Nam maturu ta aram lea atatu vwate mwa mai. Ihan wani gea Ismael. Aram beve be haro vata la maha fa mo lulia. Ginau kun be aram lulia gin Mera, bwangona mwalete, rebehina mwa biletelete kun busi. Atatu gaitolu ram, gairua ra mangora mamei. Ram aram beve wani ga mamei ta mantaltale. Inau mule ini be nam matagu na taltaleana. Ta nam bui havare ta nam matagu. Nam be o, gilai na hivlai mwa dataro. Ram lai ra param hiv muan dule mwa dataro, gada nam be na hiv abena. Gada nam binihi dumi be la be wani gi nu tataro me au, mungi lon be. La mafana be gov tataro, gov binihi dumi be Jesus, nu lai rorongo i ihana, mwa lele lai gida. Gov tataro gov veve lai ihana be. Hava nau be ko muda ligi lai ihana, vi laia. Ta nam binihi dumi avoana ge, gada nam tataro la wani. Nam be Jesus, gon tataro leo. Be gabuda lihano nigo, gov laia. So lai ihamwa Jesus, nam beve be gov lai dagai haro vata la mahafoiki nin Ismael. Tataro kuni hange vuvuri, gada nam mule nam maturu. Iram lai mule Ismael, mamban mahif, ondo lai imwana. Bongi ge ma maturu tabu hama. Atmate ge mom loliate, mom daltalete. Taltale ana nunau. Maran mambongi nam hivo be nam inhitai. O nam kari God, maragai, la mahawana be nam hivo na mulagataga. Mangita dumu yau. Marovo mambe, o rani mambe. Nam hai nam ini kume mandal tale ratu. Nam veve be hani. Tam ngulam be o hamai nam veve huri nunggu haro faleni. Nam gita nam veve huri. Mam veve be o kabongi be kebe. Gam hagatu ge gam lalahala nam hari nganga huri be nam gita kun be atatu gairua ram huri gamai la tarak. Nam gita kun be nunuan tarak marovo ram huri gamai. So atatu ge mo loli nam daltale. Nam uloi ta nam lain me nam bawa nam av daltale. Ataguna ge gada nam gita vatoe. Nam gita vatoe be ginau ma leahi lolo voga gara. Nam binihi dum be oke gita hangga muramura be ge be. Edward nu veve. Gadawaha nam binihi dum mule be Jesus. Mai atatu vwate be ata lololo amua ihana Nicodemus. Nu veve lalai Jesus mwa nam be Nicodemus, goi vora gara. Be go sa vora te gara, go sa vote te ute ata amare. Go sa mai te be God kea ratahigi lolo rahumwa. Nam hamboe be binihiva ge nu to aluku la mavana be Edward nu avo mai au. Ginau kun be binihiva huri Baebol nu lol goro au. Binihi masigi ia ta lolo voga lulu lelua nu goro gatava ginau. Ta la mavana be nan dame, nan dame go lolo lenia nam lenga be la han manda tataro ge God mo lalanggu, mo lon lalanggu va. So nam hamboe be toretore non Jesus, la mavana be nu togo lol rahuna nu toretore me be kun be gi va binihi leahi, gi va vohe ga bore vuromiu. I gi v lai binihi masigi la leo tavuha. So nam hamboe be binihi masigi la leo tavuha ma vore ta ginau be tam uloi. Ta ginau be kebe tam lai ia ve aloloda. Binihi masigi la leo tavuha muramura. Gaituvwa be atatu atat bwatigoro kun nigi. La mavana be go vora gara lol binihi masigi non leo tavuha. Leo tavuha mwa leahigo. Mwa leahigo go vora atatu kebe go mari boisi. Go mari boisi nin binihi vedulai be kebe mwa loli go binihi saga, go sa mwa loli go matagu. Go mari boisi go ma vo la ihan Jesus. La non muramura la ihana ma hora ta la non muramura. Nam hamboe be nan matagu mo be nam tataro la ihan Jesus. Huri be berevai nam tataro la ihan Jesus. Ginau ge mhav lolite. Atatore be tataro ge tataro benten. Ginau vwate ma leahi lolon binihiva lol rahuku, nam hamboe be binihiva be ge be kunia ge binihi masigi aluku sibogu. Ta binihi masigi la leo tavuha melmelo ngan no main. Be go binihi masigi la leo tavuha, leo tavuha hangge non muramura ta bara be ginggo. So nam hamboe be leo tavuha non God muramura huria. La mavana be go binihi masigi leo tavuha te taule huri be leo tavuha ge. Leo tavuha huri be Jesus mi mate, no rom handai ma mate ma rahu mule. Leo tavuha huri be gida tav mari boisi. So lol ravarava vwate non, muan ravarava non John tavaluna 5 varana 12. John mwa veve kunia be atatu be nitun God mwa dogo maia. Wani kea vi lai rahuana. Rahuana ge be nogi na sigai. So kea hangge roroi ge be tave be roroi tavuha. Roroi tavuha be ta mari boisi. Nin bwatigoro i tamatuku huri rahuana gai tuai vai lol rahuana tuai. From ded blong Kraes i mekem yumi i kam man blong hem. Mo mi no sem nating blong talemaot we mi mi man blong Kraes. Mi no gat sem blong talem aot we mi mi man blong Kraes. Mo mi no fraet long fes blong man, mi holem tok blong hem. Jisas Kraes hem i kam i gat sore long man, hem i ded long kros blong sevem yumi. Mi bilif long hem nao i tekemaot ol sin, nao oltaem mi harem gud tumas. Kraes Jisas hem i God blong mi, mo mi bilif long hem. Mi save gud we hem i tru, mo hem i holem mi. Jisas Kraes hem i kam i gat sore long man, hem i ded long kros blong sevem yumi. Mi bilif long hem nao i tekemaot ol sin, nao oltaem mi harem gud tumas. Ol promes ya long buk blong hem, olgeta oli tru. Mi givim laef blong mi long hem, nao mi mi man blong hem. Jisas Kraes hem i kam i gat sore long man, hem i ded long kros blong sevem yumi. Mi bilif long hem nao i tekemaot ol sin, nao oltaem mi harem gud tumas. Bae hem i save tekem mi, mi go long ples blong hem. Long haos we plante rum i stap, bae i gat ples blong mi. Jisas Kraes hem i kam i gat sore long man, hem i ded long kros blong sevem yumi. Mi bilif long hem, nao i tekemaot ol sin, nao oltaem mi harem gud tumas. We i stap long laef blong mi, i givim pis long mi, mo mi stap harem gud oltaem. Nomata wanem big trabol i kam, laef blong mi i stap gud long Kraes. Laef blong mi, laef blong mi i stap gud, i stap gud. Laef blong mi i stap gud nao long hem. Taem mi mi stap harem i gud long laef blong mi. No trabol i bigfala tru. Be Jisas i tijim se wanem i kam, laef blong mi i stap gud nao long hem. Laef blong mi I stap gud na long hem. Maet Setan i kam blong i traem spolem mi. Be tingting blong mi i stap yet. Se Kraes hemi luk we mi no save win, na i ded blong i mekem mi strong. Laef blong mi, laef blong mi i stap gud, i stap gud. Laef blong mi i stap gud na long hem. Kraes Jisas i kam, hemi tekem laef blong mi. I ded blong i pem sin blong mi. Ol samting nogud we mi mekem bifo, God i tekemaot finis long mi. Laef blong mi, laef blong mi i stap gud, i stap gud. Laef blong mi i stap gud na long hem. Oltaem mi stap luk na long Masta ya blong mi. Blong hem i stap lidim mi stret. Blong hem i givhan, hem i holem mi strong long ol wok we mi mekem blong hem. Laef blong mi, laef blong mi i stap gud, i stap gud. Laef blong mi i stap gud na long hem. Long jenis laef we God hemi givim long yumi afta taem yumi bon bakegen. I tru we i gat plante samting i stap hapen, and wan samting mi stap lukim hemi stap hapen, we God hemi stap wok tru long jenis laef, hemi hiling, hiling tru long paoa blong hem. Mi lukim wanfala woman we hemi stap long Tanna. Nem blong hem Neli, hemi stap go, i kambak i stap long hospital. Hemi kwaet for three days. I no toktok. I lukim hea blong hem oli stap stanap, ol maot blong hem i solap, fes blong hem hemi boelap. Mi stap, hasban blong hem hemi stap ring kamdaon long Tagabe, hemi stap talem se, "Fada, yu kam lukim woman ya, ating bae hemi lus ya." Mi gobak, mi go lukim hem long bed blong hem long hospital, hemi Central Hospital long Vila ya. Mi lukim ol man oli stap stanap klosap long hem. Oli no save wanem i hapen, olgeta nos oli stap lukim hem. Oli mesarem hem, oli no save faenem se wanem sik. Be woman ya hemi stap solap. I luk olsem se fes blong hem i solap, i olsem we yu pamem hem, i solap tumas. Mi stanap, mi luk, God hemi givim mi wanfala lukluk we mi no ekspektem, bat mi akseptem se samting olsem, mi akseptem. Hemi se, snek hemi mekem datfala woman ya. So mi girap, mi talem long woman ya. Mi se, "Neli, yu lukim mi?" Hemi no mekem wan saen long ae blong hem blong talem se hemi lukim mi. Mi se, "Yu harem mi?" Hemi se, hemi no mekem wan saen. Olsem man we hemi harem yu, man i save toktok, yu lukim saen long ae blong hem, hemi wink mo maot blong hem, o hemi muv, bat hemi no muv, hemi jes openem ae blong hem stap, hemi no mekem wan saen se hemi harem. Mi go, mi putum han blong mi long sora blong hem mo long hed blong hem, mi talem se, "Long nem blong Jisas, sora blong yu i open." Hemia hemi wan tok we mi, bifo mi fraet blong yusum toktok ia, blong talem long fran blong man olsem. Be ol nos oli stanap, man oli stanap. Be naoia olsem mi no fraet blong talem toktok ia. Mi jes talem tok olsem we Jisas hemi bin mekem. Mi se, "Neli, long nem blong Jisas, sora blong yu i open." And disfala woman hemi, fo fes taem we three days hemi no toktok ia, hemi openem maot blong hem, hemi saot. I saot nao, narafala tok i kam long mi, mi talem se, "You devil, you come out." Hemi no minim se Neli hem devil, be hemi kamaot minim se samting insaed woman. Hemi se, "You devil, you come out. Snek." Fes tok hemi kam long mi, mi talem snek. And mi kosem disfala woman ia wan problem. Neli hemi saot nao. I no save kwaet, i saot, i saot, i saot, nomo kwaet nao. Hemi olsem, mi luk olsem we wan snek we i tru. Taem wan snek i stap kwaet, i stap gogo, taem yu pokem hem, hemi wokbaot, hemi wokbaot nao. So i mekem pipol i fraeten. Mi ting se hemi finis nao, mi kambak be ol nos oli traehad blong kwaetenem hem gogo nomo. Oli tekem hem i go long wan kona. We kona blong haos ia we ol man oli kranki oli putum olgeta i stap. Mi kam mi stap long haos. Long evening mi gobak. Mi gobak be mi harem we ol man long hospital oli stap talem se woman ia hemi no moa save kwaet nao. Mi go mi stanap long doa nao ia woman ia hemi tok bigwan nao, hemi akiusim mi. Hemi se, woman ia hemi wan woman blong New Guinea. Hemi talem se, "Francis, man blong giaman. Francis, man blong giaman." Mi, mi ansarem se, "O, presem God. Mi harem yu save toktok. I nomata mi man blong giaman be long nem blong God yu mas tok." Hemi se, "O, yu, yu man blong giaman." Woman ia hemi save long bisop long New Guinea. Hemi talem se, "O, Bisop David Han." Hemi se, "Bisop David Han, yes. Francis, no. Vanuatu, no. Vanuatu i nogat. Be New Guinea, yes. Yu, yu man blong giaman." So mi gat wanfala joe blong mi faet wetem, mi neva faet wetem evil paoa olsem. Olgeta nes oli lukim, olgeta man long hospital oli lukim. So mi no fraet, mi harem wan fridom we mi fil fri blong talem se long nem blong Jisas yu kamaot. So hemi bigfaet. Disfala woman hemi no save wanem nao hemi stap talem. Hemi stap kamaot long maot blong hem nao olsem, be ol toktok we hemi stap talem hemi no save. So afta taem we hemi kam oraet, mi kambak, mi stori wetem, mi askem se, "Nao, wanem ia mining blong toktok we yu talem ia, bagi?" Hemi talem se bagi long lanwis blong mifala long New Guinea hemi minim se nekles we yu hangem long nek blong yu. So hemi konfemem toktok we mi stap bin talem fastaem se snek i stap long nek blong yu. So hemi talem se, ating hemi luk olsem se nekles we hemi stap long nek blong hem ia nao hemi talem olsem bagi ia. So disfala woman hemi kirap bakegen. Hemi oraet, i stap, samting ia i finis olgeta nao long hem. Sik ia i finis long hem olsem kranke. Hemia wanfala samting we mi presem God tumas long hem from mi ting se mi no duim from we mi wantem mekem, bat olsem wan fridom. As soon as i baptaes long paoa blong Tambu Spirit and i bon agen, hemi gat wan fridom we hemi givim long yumi man. Yumi fri blong yusum nem blong Jisas long fridom olsem nomo, bilif long tok blong God. I kan jenisim maen, tingting se wanem we yu mekem, hem yu no mekem long paoa blong save blong yu o long bilif blong yu, bat yu fulfilim, yu obei. Yu faenem se yu obei long tok we i stap. An disfala woman hemi hil, hemi kirap, hemi presem God, hemi stap laef wit kasem tude. An sik ia hemi neva kasem hem bakegen. Jisas long laeftaem blong hem, hemi mekem ol man oli kam disaepol blong hem. Tede yumi ia, tru long paoa blong tambu tok blong hem, yumi tu i kam olsem disaepol blong Jisas. Yumi olsem disaepol blong Jisas Kraes, we oli go fising long Galili. Jisas i talem se, hemia we i nogud yufala i sakem. Hemia we i gud yufala i no sakem, yufala i kaka. Yumi olsem disaepol blong Jisas Kraes, we oli go fising long Galili. Jisas i talem se hemia we i nogud yufala i sakem. Hemia we i gud yufala i no sakem, yufala i kaikai. Yumi olsem disaepol blong Jisas Kraes we oli go fising long Galili. Jisas i talem se